او دن چل کنیک، چل کنیک، دادے پر کرسا کرسا دے گڑا کرین، اخیر پدا بسک داڑے او ختم مریک۔ ایہن تو دافتے ڈنگر آتیا مست خسارہ۔ کریرہ تا پدا بسیرہ تا، بسیرہ دانکو کریرہ تا۔ دانکو مریک، ہاں۔ دانکو کرے۔ پدا کرے گڑا سر دادے خریش ٹی کرے، دانا دوبالا مسکہ، دانا کرے مزہ نے۔ عید نا دے آ سہب تو کل آن مست دا عید ٹی، چنکا عید ٹی اول ماہیچہ مسکہ۔ ننا دا کہ ارے دیسی آ ماہیچہ دادے پا۔ ٹی او مخلوق ہر گڑا ہلسا تینا، کس پوشاک نا رند ٹی، کس خوراک نا، اور ننا است خواہی دا مس کہ ننا دو ئنا ماہیچہ ہرا اسٹ پارہ، دو ئنا ماہیچہ عرف عام ٹی دیسی انگا کہ ہرا ماہیچہ ارے۔ تو دا کہ ارے بھاز عید آتا سمجھہ دسترخوان نا زینت پاننگک۔ تو مخلوق کہ ارے خریداری کیک، ہندن میر صاحب نن تو سلوک ء، نن پان گڑاس اوڑان ہرفنہ کہ اینو بسنے ہرا نیت آ بازار آ۔ میر صاحب انت حال آکو؟ خیریت ء، جوان ارے، جوڑ ارے، تکڑہ ارے، پین خیر ء؟ اللہ نا احسان ء۔ الحمدللہ۔ الحمدللہ، اینو بازار نا چکر آکو، ماہیچہ غاتا رہی آ خنانے، بس چک تماننے چا ماہیچہ سے۔ دنے کہ عید نا کہ ارے آمد آمد ء، جوش و خروش ٹی ء، اور دا بھاز خوشی نا عید اس مریک نے کہ سی دے ئنا مخلوق روچہ ء، تو اچانک کہ ارے نوک خننگک، عید مریک، مخلوق نا با ملنگک، بھاز بھلو خوشی اس جوڑ مریک۔ تو دا ماہیچہ کہ ارے ننا اسہ بھاز متکنو یعنی ثقافتی و رسم و رواج اسے کہ اے ٹائما دا گڑاک الوسہ۔ ہندا ماہیچہ اسکہ کہ دا عید آتیا مشہور اسکہ، باقاعدہ نن دیہات آتے ٹی مخلوق آتے بٹنگانہ، دانا مشین اسکہ باقاعدہ۔ ہاں، دو اٹ کہ۔ گڑا کہ ارے نن چنک اسنہ، نن خلکنہ، ارا والا کہ ارے نت مت جوڑ کریرہ، ولدا مختلف ہمسایہ غاتیا بشخانہ۔ واہ۔ عید نا دے آ سہب تو کل آن مست دا عید ٹی، چنکا عید ٹی اول ماہیچہ مسکہ۔ ننا دا کہ ارے دیسی آ ماہیچہ دادے پارہ۔ صفا انگا سی ٹی۔ صفا انگا سی ٹی، اے ٹائما مالداری اس، ہر گڑا بھاز اسکہ۔ تو داسہ بے برکتی آک مسنو، داسہ دا بھاز کم پیدا مریرہ۔ داسہ اکثر دا بازار آتیٹی پیدا مننگ ٹی ء، لیکن اراتے ٹی، شاتے ٹی تینا دو ٹی پیدا مفسہ۔ دا ورنا خوش قسمتی نا گپ دادے، دادے دو اٹ اسٹ اس خلیک، داسہ اینو اردو ما حوال کرون، ہنداڑے ہمو مست ئنا تے آن با خلیک و تیک سودا کیک۔ دا ہنداخہ جگہ نن دادے۔ جی او، داسہ مطلب او اسہ روزگار اس جوڑ کرینو تے۔ مست روزگار الو، مست ہر اراٹی تیار مسکہ، ہمسایہ غاک مل کے بسرہ، بھاز خوشی ٹی دا گڑائے کہ ارے جوڑ کریرہ، ہر ہمسایہ تینے آ بشخاکہ تے۔ پگہ غا عید نا دے آ کہ ارے تیار مسکہ، نن کنگنہ کل۔ بھاز گچین۔ ڈاکٹر صاحب، نم ہنداڑے ساڑی ء، نم یانو گڑاس کہ نم ماشاءاللہ۔ بالکل میر صاحب بھاز بہترینو ہیت کرے، بھاز زبردستو ہیت کرے، اور حقیقت ہے کہ مست آتا کرے، اراتے ٹی کرے، دا گڑاتے کریرہ سر، گڑا کرے مخلوق کرے، اسٹ ایلو ء بسر، اسٹ ایلو نا اراغا ماہیچہ کننگ کہ بسرہ، اور مست آتا تو پیچ پاریرہ تہ، داسہ تو ہمو مشین ء کہ پیچ پاریرہ نا۔ اچھا، مشین۔ ہاں، پیچ آ کرے او خلنگاک پائے، پیچ آ کرے نن کرے خلین انت ماہیچہ۔ گڑا اودے خریش ٹی کریرہ، گڑا کرے سر بھاز جوانو کرے، دانا اسہ ٹیسٹ اس مسکہ، مزہ اس تہ مسکہ۔ مچے خلنگ نا تہ، خلنگ نا ٹائم آن خلنگ نا تہ سر او دا مس کہ ڈنگر مچ کریرہ۔ ڈنگر مچ کریرہ، ولدانا کرے داڑے نت ء بیغارہ، نت ء کرے کشارہ، پچ آن کشارہ تہ۔ اوفتا کرے دا کوچہ موچہ غاک کرے، دافک جتا پیش تمارہ، اور دا کرے پورا کرے ہندن انتہائی دنکہ بورک ایسڈ مرے، بورک آن با نرم مسکہ دافک۔ بھاز نرم مسکہ نت ء۔ ولدانا کرے پچ آن کشارہ تہ جی او۔ ولدانا کرے واپس اوکا پد کرے تالان کریرہ تہ صاحب ڈنگر آتا زی آ، پدا ڈنگر آتے آ ولدانا خشک مسرہ دائے، ولدانا اوکا پد کرے پہ چنک دائے کریرہ تہ پدا بسیرہ تہ، بسیرہ دانکو کریرہ تہ۔ دانکو مریک، ہاں۔ دانکو کرے۔ پدا کرے گڑا سر دادے خریش ٹی کرے، دانا دوبالا مسکہ، دانا کرے مزہ نے۔ اور خریش اینو پگہ کرے صافو کرے، داخس انت مفکک، مچٹ اس اگہ خسی اس زیادہ سید اس مریکک تو ہموفتیان خسی مسی تیان کرے جوڑ کیرہ خریش، لیکن دادے کہ اکثر ڈالڈا انت کیرہ تہ، لیکن ہرا کہ پیور انگا کرے خریش ء، جوان انگا، صاف انگا، خالص انگا، اوٹی کرے دانا بھاز بھلو اسہ ٹیسٹ اس مریک سر۔ بھاز گچین، بھاز ارین۔ او بھائی، دا کہ ارے ننا دو ئنا ماہیچہ ء جوڑ کروکو، دافتے نن دو ئنا سی ٹی جوڑ کینہ سر۔ دا بھاز مزیدار مریک اور صحت کن بھاز زبردست ء، بھاز مزہ کیک، بھاز ٹیسٹی ء۔ اوکاک دہنکہ نن بازار ٹی گپ کرین ماما مراد بشخ نا او انت ئنا ماہیچہ غاتا، دو ئنا ماہیچہ دادے کہ جوڑ مننگ ٹی ء۔ اور داسہ دا سمجھہ کہ چشمہ غا بسن پین۔ داسہ ماما تو حال احوال کینہ کہ کل آن مست ماما دا پا کہ دا ہرا نت آن جوڑ مریک؟ دادے ملکی آ نت آن کننگ اٹ سر۔ اچھا، دا تو مست آتے اراتے ٹی خنا دا دو اٹ، دا مشین تے کٹ ئنا پاچہ سے ٹی نی دا استادی دا امر؟ جیو دادے سب کریٹک، ای ہم سوچاٹ سوچاٹ کرینہ داڑے دا علاقہ ٹی قلات ٹی مفنگ ٹی ماہیچہ نا نظام افک۔ پدا ہندا سوچ ءِ خلکن ای و حاجی قمردین۔ ہاں۔ بس کرینہ، جوڑ کرینہ کنا مشین ءِ تینٹ۔ اچھا، بس، واہ۔ شروع کرین، داسہ کرینہ، ماشاءاللہ، قلات ٹی اخس در ماہیچہ بھازے۔ بھاز، بھاز زبردست چلینگ ٹی ءِ، ولدا مالو ہر اراٹی اسکہ اینو پگہ افک۔ نا، نا، داسہ تو افک، داسہ کرینہ، آسراتی مسہ کرینہ، جیو۔ مشین آ۔ جیو۔ داسہ داٹی کرے، خالص انگا اسٹ نت مس۔ جیو۔ پین انت شاغسہ تہ؟ پین کرینہ، بے شاغوہ دا، اگہ ہر کس فرمائش کرے تو فرمائشی آتیٹی ولدانا کرینہ، ریزہ ہم مروئے، اچھا۔ او کرینہ، ایلو مروئے، زڑچوبہ ہم مروئے۔ اچھا۔ جیو۔ اونا مزہ پین؟ او، اونا مزہ پین مریک نا۔ زبردست۔ اچھا، داسہ دا دادے ہم تینٹ جوڑ کرینس پین دانا زیہا شاغنگ کہ دا باریر ہنداڑے؟ جیو داڑے کرینہ، دا پنکھہ چلیفک، دادے کرینہ، پر کرسا ولدا دادے دن چل ترسا، او دن چل کنیک۔ چل کنیک دادے پر کرسا، کرسا دے گڑا کرینہ، اخیر پدا بسک داڑے او ختم مریک۔ ایہن تو دافتے ڈنگر آتیا مست ایہن خسارہ۔ مست ڈنگر آ کننگارہ۔ داسہ کرینہ، دانا زیہا کرینٹ تا۔ واہ واہ، زبردست۔ اچھا، دا وخت اس نا تینٹ ہم مزہ ءِ تلیسہ یا نا؟ جی حال مزہ ءِ تلینہ صاحب امر۔ پگہ داسہ خیر اٹ عید ءِ۔ او عید خیر اٹ کرینہ، بس داسہ ہمودے اڑدڑ مننگ اٹ ای آتا۔ امر داسہ بکنگ آک نے پورا مسر، پوروانی مس، متو؟ یارا کسٹمر پورا بکنگ کرینہ۔ مخلوق تنگ کرے، داسہ کرینہ، پالن پالن ہم کرینہ، ارفیرہ تا کرینہ، بابا دیر ایڑے خشک کیرے تا کہ دا نمبہ ارے تا۔ اچھا، دا خشک مننگ آن پد ولدا دانکو مرہ؟ جیو، دانکو کیرہ تا۔ جیو۔ دانکو آن پد گڑا بیٹ مرہ؟ جیو، پدا بیٹ مرہ۔ گڑا کرینہ، صفا انگا سی اٹ کر تا، او پین مزہ کیک، ایہن انگا اٹ کر کہ اونا مزہ مچہ پین مریک۔ او، صفا انگا سی انا تو مزہ پین ءِ سنگتاک۔ عزت مند آ ہروکاک، نم خنارے کہ ماما مراد بخش کرے زندہ تخانے اسہ ننا مست ئنا خوراک آتیان کہ ماہیچہ، دو ئنا ماہیچہ بھاز زبردست۔ امید ہندادے کہ دا پروگرام ءِ پسند کرورے۔ بروکا پروگرام اسکان موکل خوانہ۔ اللہ نا امان اٹی۔